Hello sopite, poll kibol dungjuiyin mystery thilsoh kidang ho hi 15% in deilhen jin, amasa banjom in tuchung in jong gamsunga thilsoh kidang kimu video kilakhom ho ana vekhom kit u hite. Akhatna, changmai kidang. Hiche video a kimu dungjuiyin kidang tah in changmai nehmo kikoi hi achamin akisih tong tabang ana um in ahi. Chule hiche video hi eimi YouTube channel khat na July tarik 1, 2022 kum a chu hung kipost ahitan, tuchung Manipur boina toh kimatna neipon, ahin akidang tah khat ahijeh a chu kahin jaosah ahi. Datmo umtah khat chu tujan chu, changmai nehmo kikoi a le, anehmo na bana khu kisih ni lim ho ana kilang in a, lungdon umtah khat chu kahin vetsah diu ahi o. Kineh a tia khu asin hin, atia khu atun a, dana neh a, a imut jouva jingkah ahung thou jouva vet le tia khu ana kisih jeng hi, lungdon umtah khat chu. Mihem in jong asi le hom jeng le kilom tah a, asi louva tia tong jeng sih bang bang a khu ipi ti ham na. Lungdon umtah khat chu ahi. Kajou kasei mong mong poi, akikoi bang bang a, anepan jong aneh ngam talou. Atia hi akoi den jeng hi. Anina, Moreh lang thuboi dan. Athu kimu dungjuiyin Moreh langa tahsanna alhahsam jep jeh in vantil ho akondoh thei poi tin kimun ahi. Hom mong mong kati, tang nute ho hung uva, akisukha jong na, thisan na jong hung valut uva. Moreh la hom mong mong in totna, demna, ta jong PS in hung uvin ta kou le ti an don uva man chin khu le mi meichang in thot diu ham, sei ngai ham chu chu na. Kin kanei chu Nazareth Jesu chu meichang sanga hat jo chu. Kin meichang kanei lou chu. Hitia chu totna nei uva. Kin ka kou lou. Kin tha kanei lou, kouna ding kei vision jong kanei lou, gao jong kanei lou. Kin imacha kanei lou. Nangni nakou mong bang kei jong Pakai nei kou, thakhat ihiu chu na. Hiche Pakai kouna o chu ijat diu bou hi a. Kei jong hi hung lhung tai damsel in ti tong. Ka taopi di. Ipi tai ti kisei ta. USB. USB nampi chowkidar. Nampi chowkidar pa na. Inao jong dama hung lhung. Chule, Lily ma chi ding ahi. Phone a ka taopi hon a, oi pu toh. Atahsan a Pathen mina kalsong a chu Pathen ahuhdoh. Chu itabang an boost to ni tabang thalchang leng jong le Pakai in ahuhdoh pi. Ni taman jong. Dama hung lhun da testimony sei na ve. Akipat di kona kana taopi hon a Pathen mina na kalsong hi a. Taona hin kin chule. I nampi chowkidar pau. Chowkidar pau jong tuni chan a hi na. Hung jia thuphon jong hung mu jama hi na tahsan thei lou che banga. Tu jingkah Pathen ka tahsan e. Taona ti thei tah jin Pathen ka thangvah. Pathen a ahethem lou thu a, adem lou. Adem lou, adem kha lou. In taopi hon tong a kia din na. Nampi chowkidar pa na dem kha lou pi chaman. Adem lou ahivanga chu a believe chu lou. Tahsan jo. O, Pathen hi lim ahuhdoh ka kipah e, ka taona bang liam bou. Amen. Amen. Ka umpi ding ahi ti. Chule Saichanglal ho sa ho chu jan ni chiu ta ya na. Mun thum a ta firing um de ahi, boi de ahi tia. Boi de ahi tia lai pa na. Chi uva um dan ho chu ka koudoh diu ham ati le, mi gam a um ahi tave ati chu. Mi gam a um ahi le koudoh di tina ta chu ta ki firing lai ta. Ta chu phone an bol. Moreh a di hi, i lo diu ta to hi. Taona ka ngai chai keu. I khungai u chula Pathen in i khungai u le. Moreh a di ngai tao diu chula. Jania ki tao pan tuni jing. Vantil ho kondoh thei lou. Sei, sei ta. Pathen in avantil ho asolpi got hi a kondoh thei lou. Ipi jeh ham tile, agamsung mi na tahsan lou na. Hiche hi, ipi ham. Pathen in eipanpi nau ahi ti tahsan thei lou. So, atahsan lou umna mun a chun na katong thei poi ti chu. Ahi chu tahsan na natong Pathen kahi ti chu. Ni lha khat na lai, tu mama mi asang, asang dimset na kikhom hi a. Open ta sei chu. Michael Vantil, ahatpi ho, galsat ho. Akigosa na um tave ti chu. Ahivanga taona manpi min ta taona ka man uva ka man chai chai uva akon thei pouve ti chu. Ipi jeh ham tile, agamsung mi in atahsan thei pon, atahsan lou uva le. Na atoh thei lou diu ahi, avai kon thei lou. Tua hi ni thum chance pe u chu. Jan hi tuni jing chan. Moreh a dinga chance pe u. Nampi langa tam le kima. A chu langa lamkai pon jong. Pu PS in jong. Akou chu la. Ahethei dinga, ahethem dinga lom sese akou a, ahivanga chu tahsan lou a hung kit lou chu. Moreh ho. Tua chu i lo diu tam Moreh lang chu. Adang upai um lou, ahethei dinga lom, i kou jong na hung lou ahi a chu, mihem kou a gel lou ahi a chu amaho chu. Ipi ham, hung na kham jong sa lou hi mai thei. Ahivanga Pathen kouna hi chu. Nam pumpi u kouna hi a na. Ijat tah a va chu asei sa hi a. Atabang boina chu i tu tu jing diu chu. Ka kouna na jat tah a va gal thip lou ding. Atua chu, na. Evangelist pu, Moreh representative a ki kahung tai a na. Nu te jong jat a ka nung chu na, ki het tu. Prayer team ho na. Tu jing ka hung hung va. Tuni le tao khom u tin. Jing chan chance pi u chu Moreh a ding. Pung ijat dia ha. Mipi ho tin sia, 11 na pat na pung 1 chan. Daily. Moreh a di chu tuni pung ijat dia ha? 11 na pat pung 1 chan hi ni sia tao khom na um chu. Asi ni thum chan si hi. Tiang khong jao ding tai, oh. Jao ding na um. Moreh a dinga taona chu pung 11. Henge, henge. Tiang khong jao ding tai, oh. I'm a believer now. Na hung ding na jao ding tai, pung 10 tai, damlou ka taopi han dia na. Moreh a dinga ta hi, jan nia pat na ta ha. Anu ngol thei thei na ngol. Ka kimu tu chu nu te ho. Oh, ta mi lai dimset na mi asang kitao dia. Moreh a ten jong ka tahsan tave. Na tahsan u ngai, na tahsan u ngai. Chule na bon ma ta nu te lamkai jong KWHU nu jong. Mahapuma dimset na hung vah lou na ta, ka mitlhi puma tao tao te, tao tao te, no, suna mang nge. Te, sam ni sen tin. Moreh te dinga ta hi ni thum, Pathen ni ngan se bang ma Moreh te dinga ni thum kitao u. Okay, okay. Na bon ma na jao diu. Hinge, hinge. Nang jong nampi chou kidal na ya, lhagao lam ta na chou kidal tha ngai. Pathen na hin khon hu. Ka hung jao ding, oh. Na jao ding, na jao ding. Kipah me na. Hinge, hinge. Kipah me. Athumna, ahsi kitol kimu kit. Hiche video a hin ahsi tampi line a kigol a kitol chu akithah mu kit in ahi. Hiche pen vang hi vantil ho ahidem, ahilouleh Elon Musk Starlink satellite ho ahidem ti vang chu akihe chen pon ahi. Nangin ipi tin nagel am, nalunggel dan chu hin comment tan. Alina, Gangpijang duty po hon vantil ana mu u. Amasa video a ina seisau ban chomin, tuni hin Gangpijang kho duty po hon va amu u chu, tuhin video vet thei chin aumin ahi. Angana, Imphal Airport na UFO tabang va kidang kimu kit. Tulha masang lang chun, Imphal Airport sa va leng lele khat akimun ahi. Hiche va a hi mi tampin UFO hidingin agingmon, Meitei themkhat in Kuki ho drone hidingin agingmon, abangin Pathen vantil hidingin agingmo u thu jong asei uvin ahi. Agupna, vantil kapdoh pan, athil kapdoh thu ho ahung sei. Hilai video kimu dungjuiyin, vantil hin kapdoh pan, akapdoh dan phola lim ho chu ahung vetsah in ahi. Lai thu phona sei hita. Acha lim jong chu na, achu chu. Amen. Um chula, um chula na. Henge atahsan lou tampi hon akisem thu ahi sah va. Nang amit tah a mu mong mong na ya chu nang toh kakihou nom. Amu soh keu na. Amen. Pathen thangvah in um hen. Amu chen kei pa le lim hin kapdoh pa hi ama hi. Na sei hita. Acha lim jong chu na, achu chu. Amen. Um chula, um chula na. Henge atahsan lou tampi hon akisem thu ahi sah va. Nang amit tah a mu mong mong na ya chu nang toh kakihou nom. Amu soh keu na. Amen. Pathen thangvah in um hen. Amu chen kei pa le lim hin kapdoh pa hi ama hi. Hello sopite, amasa igam sunga thilsoh kidang video ho kilakhom ho ahin. Tua ahin thil kidang kimu ho hi, phatecha ivet le Pathen in eipanpi dan u le eikithopi dan u hi akidang lheh jengin, alangkhat a ikigalpiu eisang te chunga hi gaosap chang abang jeng tauvin, athusei u le lasah u kisan in jong amaho le amaho akithat that jeng uvin ahi. Hilai Meitei nu phailei khel ho hi ivet le avangse hitam, ole eimite chunga khanset val jeh uva pap hilou le karma lhung ahidem, eimi hon ahalpeh diu chu la, eimi la hilang muna khun umlou hel ding ahi kit un, amaho le amaho kikah jong hi kithang thip umdan ahitai. Aban kit le hilai video kimu dungjuia Meitei nupi ho akisambuching to jeng u hi, itih lai thilsoh hitam vang chu akichen pon, ahin akimu dan in amaho chunga jong hi kithang thip tona le kimusetna umdan akilangin ahi. Video calling tousena mosiya. Chuna bana hilai Meitei te nupa eiho thi jeh a lopna bol a mukbang bol teni jong hi ipi thu le la uma kivei ham achin chai vang chu akihe kit pon ahi. ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯐꯅ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ? Chukeu hilouva, amaho lai song le thingphung ho jong alhuh jing ho chu iga ngaito a le amaho chunga hi gaosap chu ngam hitam tin jong gel thei khat in aum kit in ahi. Ahin, ipi chu hitale, tulai khang hi khang vangse hitan, hijeh hin Pathen in eingailut uva, o nema eikou pet un kisan utin, ama lungdei hinkho mang ute ti chu kahin sei nomin, aban tuchung eiho gam keu hilouva, tulha date 9 a Egypt gam Nile vadung thisan soh tabanga Sunday da um ho chu iga vet le Revelation bung 16 chang 3 a kisei khu ahi ngap dem tin jong gel thei in aum tan. Chule Euphrates vadung ahung kan ho le tulai Israel gal um ho hi phatea ivet to chet le Bible a thuphon ho guilhung dan ikimu tan. Hijeh hin ni nunung lama um jo ihiu hitam tin jong gel thei in aum tai. Hijeh chun sopite, iPakai u le iPathen u hi bel tau hite ti hi tunin achainan kahin seidoh nom pen chu ahi. Ahile hichan hin chai utin, abang lang le crime thusim khat hin sei kit diu hijeh in, like, share le subscribe nahin bolpeh diuvin temna kahin nei e.